Swintan pannu, swintan pannu degga, tēt degga swintan pannu. Teinū ast jāu raggas 6. deinā. Be zūrgi stan kērdan, pa pajūksman wanginna si kalēndiska, nū kērdas etrapan, kalēndiska kērdan wanginna si. Mazīngi gērdautun, kāi pagaūnja si kliptinas kalēndas. Kliptinas kalēndas pagaūnja si, kasmu prawerru dabber. Be raggas 6. deinā ast lāuksnan deinā, anga lāuksnas deinā, kaddan trīs Orionas lāuksnas tenka akrāts sen pussideinamans, akrāts sen pussideinamans tenka trīs Orionas lāuksnas. Tēt zentli, kāi aūks turri aulēntan aspektan, kasse paggan mes mērimai ezze kalēndiskas kērdas wangan. Be tēt trīs lāuksnas waidinna nūmans, nūmans waidinna, ka nika swarewīngi. Be eraīns turri paprestun subs, ka per tennan ast spārts swarewīngi. Be swintan pannu degga, degga swintan pannu en raggas 6. dēinan, en lāuksnan dēinan. Wanginna si kalēndas.